Kua fiafia e tau fakaalofa ke he afiafi nei e tau vala tala tutupu ke lata mo e pō nei. Kua omonuo e tau lilifu ki loto he Fono Ekepule ke 16 aki ha Niue, mo e fifili ai e Fakatonu Fono mo e lilifu Palemia ke lata mo e tolu e tau i mua. Kua fakailoa ai he Palemia he aho nei haana tau Ikipule mo e tau lagomatai ke he tau Ikipule, kua omonuo ai foki a lautolu ke matutaki ai e tau gahua he Fakatufono. Fakamooli tuai e maveheaga he kautaha vakalele Niu Silani mo Niue, ke matutaki ai e tau vakalele ke hoko mai, laga ua he faahi tapu ke he tau katoa. Tupetupe e faahi gahua ne leveki atu ai ke he puhala moua mo e fakafano fekau he motu, ke he tau puipuiaga, ke he tau fakaholoaga he tau kupega hila, mo e hataki atu ke he tau tagata, ke uta kehe e tau meli hila kua nākai iloa ko e moua mai fē. Fakahoko ai e fakaholoaga aho tapu fānau he Ekalesia Kerisiano Niue, mo e fakamalolō e tau fānau ke tutū ki mua he tau tagata. Ko e pogipogi Falaile kua mole atu ne kua tolo atu ai e tau magafaoa, mo e tau kapitiga, ke mamata atu ai ke he tau lilifu he Fono Ekepule ke 16 aki ha Niue, ne kua fakamooli ai mo e omonuo ke he tau kotofa. Ha ha i ai e taha fakaholoaga ne kua fakatoka pauaki, ka e ua e fekau lalahi ne kua taute ai ke he fonoaga nei, ko e fifiliaga he Fakatonu Fono ma e Fono Ekepule, pihia foki mo e Palemia ke takitaki ai e Fakatufono. Ko e viliaga ke he Fakatonu Fono, ua e higoa ne kua tuku atu, ko Togiavalu Pihigia mo Togia Sioneholo, tuku atu ke vili ke he tau lilifu Ekepule, totou ai ko e 14 e vili ma e higoa ha Togiavalu Pihigia, ka e 6 ha Togia Sioneholo. Matutaki atu ai e tau fakatutalaaga, mo e tuku atu foki e tau higoa ma e kotofa Palemia. Ne fakatū ai he lilifu ko Dion Taufitu mo Dalton Tagelagi e higoa ha Sir Toke Talagi. Ko e higoa ha O'Love Jacobsen, ne tuku atu ai he lilifu ko Vaiga Tukuitoga, mo e omoi e Crossley Tatui. Fai magaaho foki ne kua tuku atu ai ke he tau lilifu he fonoaga ke manamanatu, to tuku atu ai ke vili, mo e moua ai 5 e vili ma e higoa ha O'Love Jacobsen, ka e 15 ha Sir Toke Talagi. Fakakite manatu ai e Matua Palemia, ha kua fiafia kua liu ke moua ai e kotofa ke matutaki atu e tau gahua ma e motu. Fakaaue foki au ki a O'Love Jacobsen, ha ko e haana malolō mo e manako ke eke mo Palemia he kautū, ai fakatikai au e manako he tagata. Ai fakatikai e taha e haana manako ka e na pihia ni e tau vili he tau Fono Ekepule. Ai manatu au ke pehē, ha kua kautū e tagata ko, kua lata ke pehē kua vili ke he tagata ia. Tuga ni he tolu tau kua mole, pihia ni e tau nei. Ko e fakaaue ke he tau tagata gahua foki, ne nimo au i tala hau, fakaaue ki a lautolu ne gahua mo e fakamakamaka, ke kau fakataha mo e tolu e tau tau gahua. Ne fa fefeua falu, ti fa pehē falu magaaho, ka e fia hau e gahua, ti na fai, ai kelea ki a au e mena ia, ka e ua hau ke fakalavelave e tau tagata ne fiafia ke gahua. Ka e fakaaue au ki a lautolu, ha ko e lautolu e tau gahua, ati hoko a tautolu e tau fakatokatokaaga nei. Iloa e au, tupetupe e tau manatu ha lautolu falu magaaho, ha ko e hikiaga ne kua taute he Fakatufono. Ka e pehē au, toka ke kitia e lautolu, liga he tau nei, he mogo ka taute e budget, e kehekeheaga mai he tau tau kua mole, ke hoko mai ke he tau nei. Pete ni kua nākai kautū e tau laliaga he lilifu ko O'Love Jacobsen, tumau agaia ni haana tau amaamanakiaga, ke fakamalolō ke he kotofa ke he tolu e tau i mua. Ko e onoonoaga ni ke tumau e vagahau mo e gahua ke lata mo lautolu e tau tagata. Ai lata ha ke fakamahao ni ke taha e veveheaga tagata. Ka e lata ni ke fakatumau e tutala fakalahi ke he fakatufono. Hūhū e tau hūhū, ke iloa he tau tagata, ko e heigoa e tau mena ne fai tutupu, ke maeke mogoia ka ha e tau tagata ke iloa e lautolu, ko e pihia falu mena he kautū, ka ko e gahua he mautolu ia. Ti pehē au, mitaki e fakakiteaga ia. Ka e manako ke fakamitaki e tau puhala fetoko i loto he Fono Ekepule, ke uho mo e kakano ka ha ti mailoga mitaki he fakakai. Toka ai la e tau matuli fakatagata. Ke mena ka e tutala ni fakahako ka ha ke he tau mena kua tutupu, ti maama mitaki mogoia he tau faoa. Ne fakatutala foki mai falu ia lautolu e tau kotofa ekepule foou, ne kua hoko atu ki loto he fonoaga lilifu nei. Fiafia ke he kotofaaga. Ti nākai ni ko e matalahi foki, ha ko e kotofaaga kua lago ki luga he moui, ka e amaamanaki ke lagomatai. Amaamanaki ke he lagomataiaga he Iki, ke he tau puhala ke lagomatai aki e kotofaaga ne kua hoko ki luga he moui he magaaho tonu nei. Ka e fiafia, ko e mena ia fiafia mo e fakaaue. Fiafia lahi au ha kua manako ka hake ke matutaki foki tau gahua i loto he Fono Ekepule mai he magaaho ne ekepule motu ai, ka ko e magaaho nei ko e ekepule he maaga, kehe mamao e logonaaga mo e fiafia, mo e fakaaue he Atua. Tau gahua he maaga ha mautolu, ne kua fakatoka mai he tau magaaho kua mole, ke maeke he magaaho nei ka hake ke fakaohooho fakalahi e Fakatufono, ke fakagahua e tau gahua ia tuga e gahua he hala tahi, ne kua fakatupe ai he Fakatufono Sapani, Iapana, haia, ti maeke au ke fakamalolō fakalahi e matutaki mo e Fakatufono mo e tau faahi gahua, ke fakaholo e fekau ia. Mo e falu a gahua foki ni i loto he maaga, ke lata mo e tau tagata he maaga. Tau matua fifine, tau fuata, ti pihia ni mo e tau mamatua taane, po ke tau matakau i loto he maaga ha mautolu. Ke fakaaue lahi ke he haaku a maaga ko Tuapa Uhomotu, ke he ha lautolu a tau fifiliaga. Kua uka lahi tuga ni he haaku a fakamatalaaga ki loto he Fono Ekepule. To lahi e uka, iloa foki ni e au, ha ko mautolu ko e tau matakainaga oti ka ha tatai ni mo e falu a maaga. Ko e haaku a tau amaamanakiaga tuga ni he tau tau kua mole ne fanogonogo atu ke he falu a tau hukui. Ko e manako ni au ke onoono atu ke lagomatai ke he haaku a maaga ko Uhomotu. Mo e falu ni e tau tagata he motu, ha ko e mahani ia, ha ko e tagata fakaalofa, mo e manako ke lagomatai, ti ko e tau mena haaku ne manako ke ta mai ki loto he Fono Ekepule, mai ni he tau tagata he haaku a maaga ko Uhomotu, ko e higoa ni ha lautolu kua manako ki ai, mua atu foki ke he onoonoaga ke he tau matafakatufono, ke lagomatai aki ha lautolu a tau momoui. Ko e vala fakamua hanei ne kua mafola tuai, mo e fakatali atu foki ke fakahoko e fonoaga fakapā he Fono Ekepule ke he Aho Lotu he faahi tapu nei. Ko e aho nei ne fakailoa ai he Palemia e tau Iki Pule, mo e tau Ekepule lagomatai ke he tau Iki Pule, ke he taha fakaholoaga kū ne fakahoko ai ke he Fale Fono. Tumau agaia ni e tau lilifu ko Billy Talagi, Pokotoa Sipeli mo Dalton Tagelagi, ke he tau kotofa Iki Pule, ka e hikihiki e tau faahi gahua ne leveki atu a lautolu ki ai. Ko e tau Ekepule lagomatai kua fai hikiaga, ko lautolu ne kua moua e tau kotofa, ko Mona Ainuu, Peter Andrew Funaki, mo Talaititama Talaiti. Ne talahau ai he Palemia ko Toke Talagi, kua fakatutala a lautolu mo e tau hukui ne kua kau ai mo e Fakatufono, ke he tau kakano he haana tau fifiliaga. Ko e manako ke tuku atu ai foki falu a tau hukui foou, ke moua e tau fakaakoaga, ha ko lautolu nei ka matutaki atu e tau gahua mitaki he Fakatufono ki mua. Manatu ke fakailoa atu e tau gahua he tau Iki Pule ke lata ai mo e tolu tau i mua. Tuga ni e iloa e mutolu ko e hanā a lautolu ne kua fakamooli ai e omonuoaga he magaaho pogipogi nei. Ko e tau kotofaaga gahua ke lata ai mo lautolu ko au, Sir Toke Talagi. Ko e Minisita he tau Central Agencies, Commercial Agencies, ke lata ai mo e ha tautolu kautū. Ko Honourable Billy Talagi will become the Minister for Social Services, hiki haana gahua mai he tau mena ne taute he magaaho kua mole. He'll be Minister, and assisting him will be Talaititama Talaiti. Honourable Dalton Tagelagi will be Minister for Natural Resources, and assisting him will be Mona Ainuu. Honourable Pokotoa Sipeli, Minister for Infrastructure, and assisting him will be the Honourable Peter Iu Funaki. Kua iloa mai foki, amanaki e Palemia mo e haana fakatufono ke hiki e tau matafakatufono ke lalafi mai foki taha tagata ke fā aki ki loto he fonoaga he tau Iki Pule, ha ko e mena ne tokofā e Iki Pule, ti kua lata ke tokofā e lagomatai. Kua fakaoti e fakaholoaga nei, mo e o atu a lautolu ke lata mo e fonoaga fakamua he Fono Ekepule, ka e fakaholo ki mua e tau gahua he fakatufono. Kua fakamooli tuai e maveheaga he kautaha vakalele Air New Zealand mo e Fakatufono Niue ke hoko mai e vakalele lagaua he faahi tapu ke he tau katoa, ke hoko atu ke he mahina Tesemo he tau ka hau. Ne fakatoka e taha fakailoaga ke he faahi tapu kua mole, mo e fakamooli ai he Palemia he motu, kua leva ni e fakatutala ke fai tauteaga pehē nei, mo e ha ha i ai e tau fakauaua mai he kautaha vakalele. Uka e fekau. Ai fiafia lahi a New Zealand he talahau ke mautolu mo vapa. He tau vakalele ke ua he mahina November ke hoko atu ke he mahina Mati tau hau. Ti uka mautolu he fakamaama, fakatutala ai ki a lautolu. Pehē ni a lautolu to hoko mai ke he tau tapu fakahikuhiku kua mole, pehē a lautolu e talia e ha mautolu a fakakiteaga e tau kakano ne manako a mautolu ke taute ai ua e vakalele he tau katoa. Ti fiafia, kua talia e lautolu, fiafia foki au. Ha kua maeke a mautolu ke matutaki e tau maveheaga ne kua taute mai Niu Silani, ko e mena nei ne kehe mai, ua e vakalele he faahi tapu. Ko e tau mahina ke oti. Iloa e au he falu magaaho, ha ko e ne tala mo McCully, ti pehē au, fakamolemole, tala la mo e fakahā i Niu Silani. Ti pehē au ka tala ia, to lagomatai ia, ti lahi e fiafia ha, kaeke kua pihia, iloa e au, seke ha. Ka e lahi e fiafia ha kua kitia foki e ia e manako he Fakatufono Niue, mo e manako ha tautolu ke ua e vakalele he tau faahi tapu ke oti, he tau mahina ke oti, he ha tautolu a tau. Ko e falu tau fakalaulahiaga ne kua kitia foki ke he motu, ke he tau faahi fenoga evaeva, ko e fakalaulahi tuai e fale tali fenoga Scenic Matavai, ha i ai foki e taha poko fono foou ne kua talaga, maeke ai ke fai falanakiaga e fakatufono, to maeke ai ke fakapuke ai e tau nofoa vakalele, mo e fakaohooho e tau tagata ke o mai ke he motu. Talahau mai foki he Palemia, kua uka e Niu Silani ke fakamooli e manako a Niue ha ko e tupetupe neke nākai hokotia e tau numela ke puke e tau vakalele, ka e pehē a ia to fua he fakatufono e kavega ia. Kua fai hatakiaga e faahi gahua ne leveki atu ai ke he puhala moua mo e fakafano fekau he motu, ke lata mo e tau tagata ne kua fakaaoga e tau fakaholoaga ke he kupega hila, ha kua ha i ai e tau tupetupe ke he lalolagi he magaaho nei, ha ko e tau tagata mahani kolokolovao, kua lali ke moumou e tau fakaholoaga ke he tau komipiuta. Ko e mena nei ne kua tupu, kaeke kua pikitia e tau lakau komipiuta, to nākai maeke he tau tagata ke moua ha lautolu a tau faila, po ke tau pepa, po ke tau ata ne kua toka ki loto he tau komipiuta nei. Kua fita ni he logona mai kua lauia e 150 e atu motu he lalolagi, mo e lekua e molea e 30,000 e tau komipiuta. Ha ko e fakaholoaga nei ne kua kamata ai ke he aho Falaile kua mole, ne fakahigoa ai ko e WannaCry virus. Lahi foki e onoonoaga to lahi fēfē e tau puipuiaga he tau fakaholoaga ne kua fakaaoga he fakatufono, mo e talahau ai e Colin Talamahina. Lahi e magaaho ha lautolu ne kua lali ke taute mo e puipui e tau fakaholoaga initanete, ka e kua lata foki he tau tagata gahua ke mailoga e falu a tau fakailoaga nei. Pehē mai e tau hukui he Telecom, kua nākai mahino, po ke moua e tau meli, kaeke kua nākai mahino, ko e moua mai e tau meli he tau matakau, po ke tau tagata ne nākai iloa e koe, kua lata ni ke uta kehe, neke moua ai e tau moko ke he tau lakau komipiuta, mo e nākai gahua mitaki, ti pikitia atu ai foki falu. Kua matalahi e tau mamatua he tau ekalesia Kerisiano takitaha he motu ke he aho Tapu kua mole, ha kua talahau e tau lauga he tapu he tau fanau. Ko e tapu he tau fanau ne kua taute ke he ha lautolu a tau tauteaga tea fuala, ke o hake ai ke taute e tau lauga. Ko e fakaholoaga nei, ko e taha ni a puhala ne kua maeke ai ke fakamalolō e tau loto he tau fanau, ke tutū ki mua he tau tagata, mo e totou po ke talahau manatu ha lautolu a tau lauga. Kehekehe e tau fakaholoaga he tau maaga takitaha, falu he tau maaga kua taute fakalataha mo e aho he tau mamatua fifine. Kua foaki atu ai foki he tau fanau e tau fakaalofa ma e tau mamatua fifine, mo e tau fakaaue. He falu tau ekalesia nākai tokologa e tau fanau ne kua tutū, ke hukui ai e tau loto kaina, ka kua maeke he falu he tau mamatua ke tutū mo e lauga foki, ke totou e ha lautolu a tau kaina. Ko e fakaholoaga he aho Tapu he tau fanau kua taute ai lagataha he tau, mo e he falu he tau ekalesia, kua fakaotioti mo e taha fakaholoaga he magaaho afiafi. Pehē nai e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke liu ke feleveia pehē nei foki ke he afiafi Aho Tuloto. Nonofo ā, monuina e pō.